ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓬꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓜꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓥꓳ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓔ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓖꓶ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠꓴ ꓫꓱꓸ ꓬꓯꓼ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓸ ꓔꓬ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓫꓬꓸ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓸ ꓔꓬ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓫꓬꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓼ ꓢ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬꓻ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓑꓱꓺ ꓖꓶ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓑꓱꓺ ꓖꓶ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓯꓸ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓷ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓮ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓰꓽˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓡꓲꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓡ ꓕꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓑꓰ ꓡ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓬꓲ ꓝꓳ ꓡꓳ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓡ ꓡ ꓡꓳ ꓘꓰꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕ ꓑꓰ ꓡ ꓠꓬ ꓖꓪ ꓙꓰ ꓧꓳꓽ ꓬꓲ ꓝꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓕꓱ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓠꓯꓸ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓠꓲꓹ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓬꓹ ꓚꓬꓹ ꓥ꓿ ꓔꓶ ꓝꓴꓲ ꓥ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓑꓰ ꓥꓪ ꓘꓶꓽ ꓛ ꓥꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓢ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓡꓯꓹ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓢ ꓟ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓠ ꓟꓸ ꓑꓱꓹ ꓠ ꓑꓱꓹ ꓥ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓓꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓛ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓗꓸ ꓘꓪꓽ ꓡꓰ ꓪꓴ ꓐꓳ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓢꓲꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ 12 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓵˍ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓘꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓧꓹ ꓔ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓑꓰꓺ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓘꓷ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓣꓳꓽ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡꓯ꓾ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓢ-ꓓꓯ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓙꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓞꓳ ꓫꓵꓻ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓢ ꓔꓱꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓛꓴˍ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓛꓴˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓔꓳ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓔꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓬꓲ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓬꓲ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓚꓪ ꓡꓱꓽ ꓘꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓱꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓑꓱꓸ ꓑꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓘꓹ ꓖꓴ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓑꓯ ꓑꓰꓹ ꓖꓴ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓥ꓾ ꓟꓽ ꓔꓱꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓞꓲ ꓚꓵꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓬꓲ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓹ ꓟꓳꓻ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓦꓴ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓡ ꓟꓬꓸ ꓜꓽ ꓙꓰ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓙꓰ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓟꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓟ ꓬꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓐꓳ ꓥꓳ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵꓻ ꓕꓶꓻ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓵ ꓥ꓿ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓷꓼ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓪ ꓠꓬ ꓡꓵꓸ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓧꓹ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳ꓾ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓧꓹ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓹ ꓧꓹ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓻ ꓠꓽ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓴꓽ ꓘꓪ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓜꓳˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓗ ꓞꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓱꓸ ꓔ ꓡ꓿ ꓑꓱꓸ ꓔ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓲ ꓔ ꓗ ꓲ ꓔ ꓗ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓗ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓴ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓖꓳ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓳ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓞꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓖꓪꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓳ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓗ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓥꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓧꓹ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓥ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓚ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓚ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓢ ꓥ꓿ ꓢ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓡ ꓗ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓛꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓐꓯ꓾ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓦꓲ ꓮ ꓡꓳ ꓟꓬ ꓗ ꓟꓲ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓬ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓬ ꓥ꓿ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓳꓸ ꓚꓰꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓳꓸ ꓚꓰꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓳ ꓦꓲˍ ꓟ ꓞꓳ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓴꓽ ꓘꓪ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓗꓪ ꓝꓳꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓣꓳ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓜꓲꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓜꓲꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓜꓲꓽ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓻ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓜꓲꓽ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓜꓲꓽ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓴ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓑꓰꓺ ꓥ꓿ ꓢ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓬꓱꓽ ꓙꓬ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓑꓰꓺ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓯ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓙꓬ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓢ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓑꓰ ꓗꓪ ꓑꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓬꓱꓽ ꓙ ꓠꓴ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓬ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓑꓰ ꓘꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓹ ꓧꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓖꓪ ꓣꓳ ꓒ ꓠꓹ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓡ ꓟ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓬꓱꓽ ꓑꓬꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓙꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓰ ꓢꓸ ꓕꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓯ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ꓿ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓚ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓱ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓴꓽ ꓘꓪ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓰꓽ ꓡꓰ ꓗ꓾ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓛꓲ ꓔꓶꓹ ꓔꓴ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ꓾ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓘꓳ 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 ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓧꓪꓽ ꓟꓲ ꓣꓴꓽ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓥꓪ ꓒꓶꓸ ꓒꓴ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚ ꓛꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓫꓬꓻ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓪ ꓐꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓴꓽ ꓘꓪ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓢ ꓚꓳ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓔ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓔꓳ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓸ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓼ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯ꓿ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓓꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓙꓰˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓶꓻ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓙꓬ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓖꓼ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓙꓳ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓮꓽ ꓫꓵꓹ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓪꓴꓽ ꓧꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓮ ꓡꓯ ꓘꓴˍ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓯ ꓙꓰ꓾ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓮ ꓡꓯ ꓧꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓯ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴꓷꓼ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓙꓽ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ꓾ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓜꓲꓼ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓮ ꓠꓽ ꓗꓳꓸ ꓡꓽ ꓫꓬꓹ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓧꓪ ꓓꓳˍ ꓪꓴꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓬꓸ ꓔꓬ꓿ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓩꓴ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓫꓬꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓧꓪꓽ ꓜꓽ ꓐꓬꓽ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓜꓽ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓡꓺꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓲ ꓧꓪꓽ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓚꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓡꓺꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓳ ꓥ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓪ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓪꓽ ꓓꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓫꓱꓸˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓫꓬꓹ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓗꓳꓸ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓥꓪ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓾ ꓥꓪ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓱꓸˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓢ ꓡ ꓕꓯ ꓱꓽ ꓠꓱ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓯꓹ ꓐꓯ ꓤ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓧ ꓥ꓿ ꓮ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓟ ꓮ ꓕꓲ ꓮ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓬꓸ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒꓴ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓧ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓦꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓫꓸ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓧ ꓪꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓱꓽ ꓠꓱ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓱꓽ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓱꓽ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓶꓽ ꓢꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓕꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓢꓳ ꓔ ꓕꓯ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓤ ꓢ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓗ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟꓯꓸ ꓥꓪ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓞꓳ ꓐ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓲ ꓕꓽ ꓫꓱ ꓠꓴ ꓒ ꓕꓱ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓶꓽ ꓡꓶꓽˍ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓳꓼˍ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓼ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓧꓽ ꓧꓹ ꓡꓰ ꓪ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓪ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓡ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓗꓹ꓿ ꓥꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓚ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓗ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓓꓶꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓓꓶꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓮꓽ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓹ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓧꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓑꓰꓺ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓠꓯꓸ ꓑꓳꓽ ꓩꓴ ꓙ ꓔ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓠꓯꓸ ꓬꓰ ꓔ ꓖꓶˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓗꓴˍ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓻ ꓥꓪ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓳˍ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓗꓴˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓡꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓻ ꓡꓳˍ ꓟ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ꓿ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓳˍ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓞꓹ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓱ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓹ ꓟ ꓥ ꓞꓹ ꓗꓴꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓽ ꓪꓳꓽ ꓡꓳ ꓪꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓐꓲꓽ ꓓꓰ ꓡꓯꓹ ꓓꓰ ꓙꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓖꓪ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓐ ꓙꓳ ꓟ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓝꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓻ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓖꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓢ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓥ ꓢ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓼˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓮ ꓣꓳ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓗ ꓥ꓾ ꓮꓸ ꓛꓵꓽ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓠꓲ ꓐꓰ ꓥ꓾ ꓕꓽ ꓧꓪ ꓒꓯꓹ ꓖꓪ ꓧꓪ ꓒꓯꓹ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ꓾ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓥ꓾ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓓꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓛꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓕꓯ꓾ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓰꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓛꓱꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓛꓱꓼ ꓟꓬꓽ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓛꓱꓼ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓧ ꓟ ꓛꓱꓼ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓧ ꓟ ꓛꓱꓼ ꓥ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓜꓳꓽ ꓥ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓜꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓛꓱꓼ ꓟꓬ ꓦꓴ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓗ ꓳ ꓧꓳ꓿ ꓮꓽ ꓗꓸ ꓑꓬꓱꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓧꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲꓽ ꓑꓰ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓛꓱꓽˍ ꓠꓹ꓿ ꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓹ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓱꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓳ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓦꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓫꓱꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓑꓰ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓑꓰ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓛꓱꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓳꓹˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓕꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓻ ꓔꓴˍ꓾ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓳꓸ ꓜꓴˍ꓾ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓛꓱꓽ ꓓꓴ ꓮ ꓛꓵ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓛꓱꓽˍ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓚ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓚ ꓒꓰꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓚ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓪꓴ ꓐꓴˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓦ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓥ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓱꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓗ ꓳ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓴꓻ ꓦ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓑꓬꓱꓽ ꓑꓬꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓬ ꓠꓯ ꓛꓲ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓻ ꓙꓽ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓘꓴꓽ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓜꓴꓻ ꓦ ꓖꓶ ꓓꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓑꓬꓱꓽ ꓑꓬꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓐꓽ ꓡ ꓙꓰ ꓐꓯ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓗ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽˍ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓕꓱ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓕꓶꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓰ ꓜꓳꓽ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓓ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡ ꓫꓵ꓿ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓵ ꓕꓶꓽ ꓪ ꓕꓱ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓐꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓫꓬꓸ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓠ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓚꓰꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓑ-ꓩꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓜꓳꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓕꓶꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓵ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓑ-ꓩꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓑ-ꓩꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯ ꓐꓬꓱꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓑ-ꓩꓴ ꓔꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓬꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓚꓵ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓔꓯꓹ ꓔꓯꓹ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓔꓯꓹ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓑꓱ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓣꓱꓽ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓡ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓢꓲ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓝꓳꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓵ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓬ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓥꓳ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓗ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓶ ꓞꓳ ꓫꓱ ꓞꓳ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓐꓳ ꓠꓲꓹ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓶ ꓞꓳ ꓪꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓓꓳ-ꓔꓷ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓑꓶ ꓖꓶ ꓤ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓞꓳ꓿ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓚ ꓚꓳ ꓟ ꓚ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓗ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓞꓳ ꓠ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓡ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓳ꓿ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓔꓵꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓘꓲ-ꓢꓲ-ꓔꓬ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓒꓲꓼ ꓡꓳ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓒꓲꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓮ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓡ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓡ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴˍ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓤ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓵ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓑ-ꓩꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓝꓲ꓿